নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত সিংহ, বিএম টিভিত বারো হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা হারৌর পৌ আহাল্লো আইলু। গেলগা 21শে জুলাই 2024 ইংরেজি, লাংমৈসিংর দিনে বিয়ান 11 বাজিত শিলচরর শ্রী শ্রী ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর আশ্রমে গ্রন্থহানর উন্মোচনী সমারোহ আহান অয়া গেলগা, যে গ্রন্থহানর নাঙহান ইলতাই শ্রীমদ্ ভাগবতম খণ্ড 2, তৃতীয় স্তম্ভ। লেংকরেসে গিরকর নাঙহান ইলতাই লেখক শ্রী রাধামোহন সিংহ গিরক। গিরকর ঘর শিলচরর শারদামণি লেনে। এ উন্মোচনী সমারোহহানাত ভারত বারো বাংলাদেশেত্ত নিয়ামপারা জ্ঞানী গুণী মানু আয়া পুলদেসিলাগা। বিশিষ্ট অতিথি হিসাবে আহেদেসিলাতাই বাংলাদেশর ওজা চন্দ্রমোহন সিংহ গিরক। শ্রীমদ্ ভাগবতম, রাধামোহন সিংহ, ঘর শারদামণি লেন কলেজত। আগে খণ্ড আহান করেছিল, ওহান প্রথম খণ্ড, এহান দ্বিতীয় খণ্ড। এখানে যায় প্রথম স্কন্ধ, ওহান প্রথম দ্বিতীয় স্কন্ধ, এহান তৃতীয় স্কন্ধ, নারদ বারো প্রাচীন বই ইয়ারে আর কি। 7-8 মাস। মানে শ্রীমদ্ ভাগবতম যেহান, এহানর রাইটারগ ইলতাই, লেখকগ ইলতাই, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষায় অনুবাদকগ ইলতাই শ্রদ্ধেয় শ্রী রাধামোহন সিংহ গিরক। এহান গিরকে প্রায় বছরহান আগে আরম্ভ করেছে। এহান প্রথম খণ্ডহান ভাগবতর প্রথম স্কন্ধ, দ্বিতীয় স্কন্ধলো করলো, এখন দ্বিতীয় খণ্ডহান, মানে তৃতীয় এবং চতুর্থ, হ্যাঁ, তৃতীয় স্কন্ধলো এহান হইল আর কি। হ্যাঁ, ভাগবতর জনপ্রিয়তা বহুল। হয়, হয়। গাঙে গাঙে ঘরে ঘরেত্ত করি আমারে তাগিদ দিতারা যে বই আমি পানা লাগে বলে। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ তথা অন্যান্য ভাষাগোষ্ঠীর মাঝে সুপরিচিত যে আমার শ্রীযুক্ত রাধামোহন সিংহর যেহান শ্রীমদ্ ভাগবত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষায় প্রকাশিত অইল যে দ্বিতীয় খণ্ড এবং তৃতীয় স্কন্ধ। গিরকর আজি পেয়া সর্বমোট 39হান লেরিক, তাত্ত্বিক এবং আধ্যাত্মিক বিষয়বস্তু নিয়া গিরকর অনেক বহু লেরিক প্রকাশিত অইল। প্রকাশনাত আয়াতাই তার স্বয়ং নিজে গৃহিণী শ্রীযুক্তা, কি নাঙ? লীলাবতী গিথানকর প্রকাশনাত আছে। আজিকার এ সুদিনে প্রকাশর দিনেহান ইয় আজিকার অনুষ্ঠানে বৈষ্ণব গিরিগিথানি বিভিন্ন দিকেত্ত আমন্ত্রণ করিয়া বিশেষ করে সম্বর্ধনা দেনা অইলতাই লোকগীতি শিল্পী, সমাজর সুপরিচিত বিখ্যাত গায়ক ইশালপা গিরক অইলতাই বাংলাদেশর শ্রী চন্দ্রমোহন সিংহ গিরক, লগে রথীন্দ্র ব্যানার্জি, দ্বিয়গি আজি আহাসি, তানুরে আজি সম্বর্ধনা দেনা অইল। এবং আজিকার শ্রীমদ্ ভাগবত গিরকর লেখা তৃতীয় স্কন্ধ দ্বিতীয় খণ্ড উন্মোচনে তার পরিবার, তার নিঙল, জিপুত, তানু আজি তানুর হাব্বি পরিবারর কর্তারা কিন্তু বাপকর লগে থাইয়া বাংলাকেই নিমন্ত্রণ কিসা করানি নানান আজি তার আত্মীয় স্বজন হিঙ্গালা প্রতাপগড় তা বিয়া হাইয়া আজিকার অনুষ্ঠানেহান এবাকা ইলি ইলগা ভোজন টোজন করিয়া। আমি নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ আসাম রাজ্যিক কমিটির পক্ষত্ত আমার মিশন আহান করেছি। মিশন অহানতাই ঘরে ঘরে ইমাঠার। তো ওহানর তরফেত্ত পুরি আমি কন্টিনিউ আমি লেরিক নিকালিয়ার। উতার লগে লগে আমার আজিকার যে রাধামোহন সিংহ গিরকর 39 নম্বর শ্রীমদ্ ভাগবতম, এহানও আমার ও ঘরে ঘরে ইমাঠার ও মিশন ওহানর ভিতরে হমিয়া যিতইগা। এবং এ ঘরে ঘরে ইমাঠার মিশন এহানরে কেন্দ্র করিয়া আমি পারলে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পাঠক যেতাই অন্তত যেতাই চুপ করে পাকরানি না মনেইতারা, আমি তানুরে আজিকার এই অনুষ্ঠানেত্ত পুরি হেইচা করিয়ার অন্তত তানুর হিয়রদে লেরিক আহান বা দুহান থইয়া যদি ঘুমজিতারা তাইলে দি পাতা আক পাতা করে পাকরে পারতাই। আমি শুনেছি যে মানু আগ জ্ঞান পেতে গেলেগা অন্তত প্রত্যেক যে জ্ঞান পানা মনেইতারা দিনে 500 পৃষ্ঠা পাকরানি লাগে। কিন্তু আমি তো 500 পৃষ্ঠা নাও লাগে, আমারতা পাতাহান ওবালা, পাতাহান দি পাতা করে করে আমি যদি ও লাইনেও থমিয়ারগা, আমারতাও দিনে হান 500 পৃষ্ঠা পাকরতাই আইনস্টাইন গাছির দেখি, টলস্টয় গাছির দেখি মানু নিকুলে পারতাই। ওহানই আমার লেখক গিরকর উদ্দেশ্যহানও, সাহিত্য পরিষদর উদ্দেশ্যহানও। মি বেনু সিনহা, রাধামোহন সিনহার হাবিকুল্লি জিলগ্গ। আজি বা তোর বাবার যে শ্রীমদ্ ভাগবতম যেহান উন্মোচন অইল, কিমে লাগের? আজি কিতা মাতু হারৌ মানে এক্সপ্রেস করানি হাবি সময় কথালো নার। মোর পাপার দেখি মানে মানুরাং মানে নিজে জরম অইয়া মনে বহুত ধন্য মনে করে। আর পাপার যদি, পাপা যেসাদে চলিয়া গেছেগা, মানে পাপারে যদি ফলো করে আমি চলিয়া জীবনে খানি পাও বালা, পাপার দেখি মানু আর যদি খানি পাও পারে, আর ওহানেই আমার জীবনের মানে বহুত ডাঙর ইয়েহান পার। আজি পেয়াতে 39হান, এহানলো 39হান বই লেখেছেতা, না অইতা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ওতা হাবিও আমার ঠারলো লেখেছে। হাবিও আমার ঠার। হাবি আমার ঠার। আচ্ছা, আচ্ছা। এর আগেও মে ভাগবত আহান লেখেছিল নাই? হ্যাঁ। এহান ওইও করেছে। এহান মানে লাস্ট 2-3 বছর আগেত্তই করানি অকরলো। এর আগে আরো কোন নিয়ামপারাই করেছে। ম্যাক্সিমাম তা ফিলোসফিক্যাল টাইপর লেরিকই করেছে, যেতা মানে দৌর লগে, দৌরতাই। তো, কাকি নাঙহান মাতে দে? লীলা সিনহা। আচ্ছা, কাকিতে কাকার অর্ধাঙ্গিনীগো না? হ্যাঁ। আচ্ছা, আজিকার এ লেরিক এহান উন্মোচন অইলা, কিমে লাগিলতা? হ্যাঁ, হারৌর মাঝে মোরতা সীমা নেই, আজিকার হারৌ আনতে। মি লোক ধরে যেন মাতে রুয়ালো মি, আটিয়া তারে লোক ধরেসুগ। মি হারৌ অসু আজি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, এতা হাবি যে লেখের কাকা, এতা কি মুখস্থ করিয়া থরিতা, পাকরুরিতা তি? হ্যাঁ, মি পাকরুরি। এর আগেকার 38হান, 37হান বইও পাকরো। হ্যাঁ, তা মি তা, ওতা তো মুখস্থ তা। পুরা মুখস্থ? পুরা মুখস্থ। কই ক্রম পাকরো তা মুখস্থ করিয়া ওতা? মিতে মি তা লেখের মি পাকরুরিগো। লেখতে লেখতে তা মাতে নুয়ারের মি মুখস্থ করে আলম করুরিগো। উতালো এলাই করুরিগো। বাহ, বাহ, ক্যা বাত হ্যায়, ক্যা বাত হ্যায়। তে কাকার লগে থাইয়াতে হারৌ অইয়া হতা? মি হারৌ অয়া আছু। মোর সারা জীবন না নেই মি হারৌ। বাহ, ক্যা বাত হ্যায়। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ।